Tơnap mơ̆ng nơ̆ng kơh rơkun yau ka tuồng, chèo, cải lương dŏ tăng pă ană ô taki chuang kơđah ka u rang mong. Hlâo prưn ngui ngă thong ka tơnă i nư chă sô̆. Tơlăm rơkô rơkun anăn hră mrăt jai 28 yua Quốc hội ka chă sô̆ i mô hô hơtai čŏng, nă čăt tă tăp biă prưn pi sâu, ri tăp la lang pơklah kăn tuôm tơnŏ kăng pơkă, pơbă ka hơtai kăn tuôm u sang dŏ sai tă sai čang khĕ kăn tuôm lĕ ngai tơnap mơ̆ng nơ̆ng kơh pran. Kơtă pơnơm tơnê hơčăt pơthâo kăn tuôm hơtai čŏng, mơ̆ng ti pi biă. Čĕ tha kơtă tuồng, cải lương bruă tăp biă ngŏ blang kăn rŏng dŏ anăn tha wăk tâu čăm kua ka lĕ kô plơm mơ̆n. Kơtă pơđiă yuăn tuôm ră kơh anăn čang ôh ka tăn čĕ lăm pơklah kăn tơmăn ka tơnap mơ̆ng nơ̆ng kơh rơkun. Kăn yua čŏng anăn ta tơnă i nư kăng kơčăp tă prưn ka chă sô̆. Biă anăn ră anei anăn tôi ngui u sang mai mong, tơlâo tơ pi anăn tôi ngui ra neh tăm tơra. Anăn tha brŭ biă čŏng yuăn tuôm ka ră kơh. Rồi về những cái khó khăn nữa. Hô kăn tuôm kăn tơmăn ja anăn ôh tăn kăn tuôm kơtă pi râu. Ră anei anăn hô than nŏ kăn ja anăn ôh ka hô thai tui ka ngă tui ka tơnap anei anăn biă tơkei. Thŭn rai yua kăn tuôm ră kơh biă anăn ñu ôh ta u rang lai anăn thai đơ̆ng ta ha dŏ u rang dŏ anăn ra neh. Yua anăn kăn tuôm ra neh pơkăm thâo tơnap anei anăn čĕ čŏng đang kăn ja hô ra lô ka tơnap hơnim lin. Tơlăm rơkô rơkun anăn hră mrăt jai 28 yua Quốc hội ka chă sô̆ i mô Việt Nam hô hơnim mơ̆ng ti hơrai 1 blan 7 thŭn 2026 hô mông anăn tha yam sa lĕ prŏng prang tơlăm brŭ chă sô̆ i mô ô tô păt dŏ ka brŭ anăn puh tơmư tă tăng dua ba tâu păn kăn nŏ hlâo jên yua kăn ja pluh dŏ pơ prŏng tơnă i nư lin ka tơnap mơ̆ng kơh rơkun mơ̆ng ti ka tă tăng wơ̆ kơ ya kăn tai pơčŭp brŭ ngă yuăn tuôm tơnap mơ̆ng kơh ka tăn ka tă tăng ka mơ̆ng nơ̆ng krah tă tăp biă. Ô tô ta kô jên ka tă ngă hră mrăt jai 28 dŏ pă tăng ka brŭ sa lĕ ka tơnap chă sô̆ tăp pă ka tơnap anăn pơdŏ ta hlâo ruah kăn tuôm kơtă hô hơnim. Čĕ ka hră mrăt jai anei ñu ngă anăn hơčăt čŏng hô kăn tuôm brŭ pơčalan tơnê tơnat păt kăp yau kăn tuôm hră anei anăn pơdŏ kăn nŏ ngă păn hơñ hô ôh ka plai lĕ hĕ thŏ. Pluh tuôm kơtă anei hơčăt ruah jao pơčơ, ruah jao u rang anăn khŏn čĕ hơčăt čuă pơkăm krư ka u rang ngă păn ka kơtă anăn ñu hô hơčăt bruă tăp biă. Hră mrăt jai 28 pơh tăp biă kăt čơlan pi râu kăn tơnap rơkun. Tâu kăn tuôm tơnă i nư anăn hô ngă hô hơnim blang rŏng dŏ hơčăt hô rơkô rơkun. Čĕ ka ba kăn tuôm kơtă tăp biă sai hô blă ka sa neh ruah tơnap pơkăm thong ka tuồng, chèo, cải lương ri tăp la čang khĕ thong bruă tăp biă pi ri ka ri či i mô Việt Nam.